قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Я Аллагь, Аллагьу Таала бугюн болгъунчагъа этип турагъан намазларыбызны да, тутуп турагъан оразаларыбызны да Аллагь къабул этсин, камил этсин, я Аллагь. Гьар бир юреклерде тутгъан яхшы мурадларыбызны ичме Аллагь насип этсин, я Аллагь. Аллагь буюрса, бугюн, къардашлар, Бараат гечени гьакъындан болажакъ ваъза-насигьат. Бир-бир насигьатлар бола, къардашлар, йылдан йылгъа Бараат гечелер, Шабан айлар гьар заман болагъан саялы, шогъар байлавлу этип ваъза-насигьат этмесе, дагъы насигьат этмеге къыйышмайгъан гечелер бола. Шолай насигьатлардан да, къардашлар, шу уьстюбюздеги гелип турагъан насигьат. Аллагьу Таала алдагъы уммат, алдагъы инсанланы арасындан лап да сыйлы инсан этип Аллагьу Таала пайхаммарланы танглагъандыр. Шо пайхаммарланы арасында Аллагьу Таала лап да сыйлы этип бизин бийибиз Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны сайлады деп айта. Шону йимик алдагъы умматланы арасында лап да сыйлы уммат этип Аллагьу Таала шу Мугьаммад алейгьиссалату вассалам саялы бизин умматны сыйлады деп айтмасакъ керек. О саялы Аллагьу Таалагъа минг-минг макътавлар болсун, бизин барыбызны да Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны умматын этип, бусурманлар этген саялы. Алдагъы умматланы арасында бизин умматны сыйлы этгендей йимик, къардашлар, бир-бир гечелени, бир-бир гюнлени, бир-бир айланы Аллагьу Таала сыйлай туруп гелгендир. Башгъа айлар булан урушдургъан заманда. Шо сыйлы гюнлерден, шо сыйлы гечелерден, къардашлар, шу уьстюбюзге гелип турагъан Бараат деп айтагъан гече. Бу Бараат деп айтагъан гече Шабан айны 15-нчи гечесидир, къардашлар. Гьали, мисал учун, бугюн 13-нчю гюн буса, тангала 14-нчю гюн, тангала маркача намаздан сонг, ай, субботадан воскресеньеге чыгъагъан гече, къардашлар, Бараат гече болуп токътайды. Бараат деп айтагъан, Бараат гече деген сёзню маънасын нечик англамагъа бола? Бараат гече деп айтагъан сёзню маънасы болайды: Аллагьу Таала оьзю сюйген къулланы жагьаннемни отундан тазалап, Аллагьу Таала сюймеген гавурланы, капирлени женнетлени ниъматларындан тазалайгъан гечедир деп айтды. Я Аллагь, шу уьстюбюзге гелген Бараат гечени баракатындан Аллагьу Таала барыбызны да шу жагьаннемни отундан тазалап, Аллагь айтагъан къуллардан болма насип этсин, я Аллагь, барыбызгъа. Бу Бараат гече гелмек булан, къардашлар, ер юзюнде йылдан йылгъа ерли адам этген амалланы къабул этеген гечедир. Шу Бараат гече болгъунча бир йыл узагъына биз этген амалланы къабул этеген гечедир, къардашлар. Бир йыл узагъына этген амалларыбызны, ибадатларыбызны Аллагьу Таала къабул этсин деп айтып, шу Бараат гече болгъан заманда Аллагьгъа тилемек бек тийишлидир, къардашлар. Неге деп айтсакъ, къардашлар, биз этген ибадатлар Аллагь къабул этмей къоймагъа болагъан саялы. О саялы алдагъылар бек гьасирет бола болгъан шу Бараат гече гелген заманда шу гечени ибадатын оьтгермеге сююп. Шу гече болгъан заманда Аллагьу Таала гьар бир махлукъатны, гьар жан-жаныварны, гьар инсанны оьзюню рызкъыларын пайлайгъан гечедир. Шу рызкъыларын пайлайгъан гечелерден болмакъ саялы алимлер бу гечеге айта Лайлатул Къисмат, рызкъыларын пайлайгъан гечеси деп айта. Бараат гечени гьакъында сёйлей туруп, Къуранда Аллагьу Таала булай айта: بسم الله الرحمن الرحيم. حم. والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. Гьамим. Аллагьу Таала оьзю бек биледир шу эки де гьарпгъа бермеге сюйген маънасын. والكتاب المبين. Аллагьу Таала Къуранда ант этип айта. Бараат гече, берекетли гече болгъан заманда, ай, баракат, Бараат гече болгъан заманда Лавгьул Магьфуздан дюньяны кёгюнде Къуранны тюшюрген гече деп айтды дей. إنا كنا منذرين. Гьакъ кюйде биз Аллагьгъа тынгламайгъан адамлагъа Къуранны ичинде жагьаннемден къоркъув берегенлерденбиз дей Аллагьу Таала. Гьали Бараат гече Къуранны тюшюрген деп айтып, бир-бир алимлер береген маънагъа гёре шулай маънасы бар, къардашлар. Шону уьстюнде Къуран къачан тюшген деп айта, о сёзню уьстюнде алимлер арасында эки тюрлю мнение бар, къардашлар. Алимлер кёбюсю айта Къуран Къадир гече тюшген деп айтып, а алимлер аз яны буса айта, къардашлар, Бараат гече тюшген деп. فيها يفرق كل أمر حكيم дей. Бу Ибну Аббас да, Ибну Аббас ошагъан алимлер де айта, бу ерге маъна бере туруп. Баракатлы, оьзюню баракаты етти де къат аршдан башлап етти де къат ерге ерли етишеген, шулай баракатлы Бараат гече болгъан заманда, дей, Аллагьу Таала сюйдю деп айта оьзю этген къадарны аян этмеге, ачыкъ этмеге сюйдю Аллагьу Таала деп айта. Шу гече болгъан заманда Аллагьу Таала буюрар деп айта малайиклерине, Лавхул Магьфузда язылгъан затны язма башласын деп айта. Гьатта шу малайиклер де башлар деп айта, Бараат гече болгъан заманда шу бир йыл ичинде болма тарыкъ затны яза туруп, гьатта шу йыл, бир йыл ичинде ким оьле, тува, къатын ким ала, ким уьйлер эте, нечакъы рызкъысы, доходу, байлыгъы, малы болажакъ, гьажгъа яда умрагъа ким баражакъ, тереклер ким орната, тереклер ким гесе, яхшы амаллар ким этежек, яман амаллар ким этежек, къайда янгур болажакъ, баракат болажакъ, эркин ашлыкъ болажакъ, не ерде янгур болмажакъ, къутсузлукъ болажакъ, берекетсизлик болажакъ деп айтып, шо Лавхул Магьфузда язылгъан затны, гелеген бир йыл ичинде болма тарыкъ затны малайиклер яза-яза туруп, гьатта Ибну Аббас да, Ибну Аббас ошайгъан башгъа алимлер айтгъан сёзге гёре, Къадир гече болгъунча язар деп айта. Бир-бир алимлер айта, Бараат гечени эртени болгъунча язар деп бар. Шу Къадир гече болгъунча язып битген заманда деп айта, Ибну Аббасны айтгъан сёзюне гёре, эртенинде Аллагьу Таала шу болмагъа тарыкъ къадарны яшавгъа чыгъарсын деп айтып, малайиклеге тапшурмагъа башлар деп айта. Бары да байлыкъ булан, рызкъы булан, мал булан, мюлк булан байлавлу болгъан затны Аллагьу Таала Микаил малайикге тапшурар. Давлар, питнелер, кёк кёкюремек болуп, ер тербенмек болуп, яшны яшнамакъ болуп, ер ютмакъ болуп, шулай ишлер булан байлавлу болгъан ишлени Аллагьу Таала Жабраил алайгьиссалату вассаламгъа тапшурар. Яхшы амал этмек, яман амал этмекни гьакъында байлавлу болгъан ишлени Аллагьу Таала Исмаил деген малайикге тапшурар. Бары да мусибат-балагьлар булан, оьлюм булан байлавлу болгъан ишлени Малакул Мавт Азраил малайикге тапшурар деп айтды. Гьали бу ерде сорамагъа бола, къардашлар. Неге Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан сонг ону умматындагъы халкъ шу Бараат гече болгъан заман неге олар булай онча да гьашыкъ эди ибадатгъа деп айтып сорамагъа боласыз, къардашлар. Аллагьу Таала малайиклеге шу Лавхул Магьфузда язылгъан затны гёчюрюгюз деп айтып буюргъан заманда, шу гёчюрмени гёчюрюп, малайиклеге тапшургъандан сонг, шу ишлени яшавгъа чыгъар деп айтып. Шондан сонг Аллагьны янындан къадар алышынмас деп айта. Шо малайиклеге шу ишлени тапшургъунча алдын Аллагьны янындан къадарны алышдырмагъа бола, шо гечелер болгъан заманда Аллагьгъа ялбарып, дуалар этип, тилемек булан деп айта. О саялы Бараат гече болгъан заманда, къардашлар, биз барыбыз да билебиз. Аллагьу Таала бизин оьмюрюбюзню узакъ этсин. Биревге де хайырлы болмайгъан кюйде эркин рызкъы берсин. Бир йыл ичинде болма болагъан мусибат-балагьлардан Аллагьу Таала бизин сакъласын деп айтып, шулай ният булан уьч керен Ясинни охуп, Аллагьгъа ялбарып тилейбиз. Бир йыл ичинде болмагъа болагъан балагьлардан Аллагь бизин сакъласын деп айтып. Аллагь буюрса, Бараат гече, дагъы да эсигизге салайым, субботадан воскресеньеге чыгъагъан гече, ай, тангала маркача намазгъа, иншаллагь, жума межитде жыйылажакъбыз. Маркача намазны вакътисин айта, къардашлар, заманны юреги дей. Къуранны ичинде биз гьар заман охуп турагъан Ясин деп айтагъан сура айта, Къуранны юреги деп айта. Шу Бараат гече болгъан заманда бусурман адам юреги де, заманны юреги де, Къуранны юреги де, къардашлар. Шу уьч де юрек шу вакътиде бир болуп, Аллагьгъа ялбарып, Аллагьгъа тилеме башлагъан заманда, алимлер айта, Аллагьу Таала шу уьч де юрекни этген дуаларын къабул этмей къоймас деп айта. Айрокъда, къардашлар, бу Бараат гече болгъан заманда бирев болмай, экев болмай, кёп халкъ, жамаат гелип, Аллагьгъа тилеме башласа, оланы дуасын шексиз Аллагь къабул этедир. Гьадислер бар, Пайхаммардан гелген, къардашлар, 40 адам бар ерде Аллагьны бир валиси болмай къалмас. Аллагьны валиси бар ерде Аллагьны дуасын къабул этер дей. О саялы бу Бараат гечени сыйлылыгъын билип, алда уллу алимлер айта тургъан, къардашлар. Алда Бараат гече болуп, Миъраж гече болуп, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам тувгъан гече болуп, оьзенлерде уллу сув нечик агъылып геле, къардашлар. Шо кюйде алдагъы заманда бизин уллуларыбыз, ата-бабаларыбыз шу Бараат гече йимик, Миъраж гече йимик, шулай уллу гечелеге агъылып геле эди адамлар межитлеге намазлар къылмагъа, шу гечелени сыйлыкъларын къазанмагъа сююп. Шолай болгъандан сонг, къардашлар, Бараат гечеге биз жума намазлагъа, ораза байрамлагъа, Къурбан байрам намазлагъа гьазир болагъан йимик, алданокъ жувунуп, киринип, арив ийислер этип, гьазир болуп, арив акъ опуракълар гийип, къардашлар, арив кюйде эдебинден гелмеге тарыкъбыз, къардашлар. Мундан да битип къалмай, къардашлар. Бу гече уллу сыйлы гечедир. Биз бола туруп, оьзюбюзден къазанмакъдан къайры шу сыйлылыкъланы, къардашлар, уьйдеги къатынларыбызны, яшларыбызны магьрюм къоймайыкъ. Уьйге баргъан заманда да шолагъа айтып англатайыкъ, бу Бараат гече нечик сыйлы гече экенни. Гьали шунда межитге ваъза-насигьат этген заманда, этген ваъза-насигьат, уьйге баргъан заманда, олар Ислам гьажи жумада шу Бараат гечени сыйлыны гьакъында шулай деп айта эди, олар гелмесе ярайгъан зат тюгюл, уллу даражагъа етишме болагъан сыйлы гече деп айтып, уьйдеги къатынларыгъызгъа да, яшларыгъызгъа да айтып, аян этип, шолагъа да етишдиригиз. Шолар да барысы да шу гече болгъан заманда шулай сыйлыкълагъа етишмек учун. Бараат гече болгъан заманда китапларда айта, шу гечени ибадатына оьтгерип бажарса, бир йыл узагъына этген гиччи гюнагьларындан Аллагьу Таала гечеген. Гиччи гюнагьлар язылгъан буса, сибирип тайдырагъан гечедир деп айта. О саялы бу гечеге айта, Лайлату Такфир деп айта. Гюнагьлардан гечдиреген, гюнагьлардан каппаратны болагъан шулай сыйлы гечедир деген. Ай, ночь прощения от грехов деп айта. Бир керен Умар ибн Абдул Азиз, радияллагьу ангьу, бу бусурманланы халифа болгъан. Бараат гече болгъан заманда суждагъа барып, хыйлы заман, гечени орталары болгъунчагъа Аллагьгъа ялбарып, дуа эте болгъан, тилей болгъан. Аллагьу Таала оьзюне рагьмат этсин деп айтып, оьзюне гёре болмасын деп айтып, ислам динни гётермеге кёмек этсин деп айтып, Умар ибн Абдул Азиз Бараат гече болгъан заманда суждагъа барып, Аллагьгъа ялбарып, дуалар эте эди деп айта. Гьали бу шулай гечени бир ортасында Аллагьгъа ялбарып турагъан заманда, бу заман бир уллу ажайып карамат болду дей. Бу Умар ибн Абдул Азиз башын гётерген. Бир Умар ибн Абдул Азизни янына. О кагъызда не зат язылгъанын айтып охугъан заманда, онда булай язылгъан эди: «Гьазигьи бараату минан нар, минал маликил азиз ли абдигьи Умар ибн Абдул Азиз». Бу кагъыз Умар ибн Абдул Азиз жагьаннем отундан тазаланды деп айтагъан кагъыз деп айтып, шулай язылгъан эди. Шу гечени ибадатына оьтгерген саялы, Аллагьгъа ялбарып тилеген саялы, Аллагьны янына уллу карамат болуп, Аллагьу Таала Умар ибн Абдул Азизни сююндюрген. Жагьаннем отундан къутгъаргъан деп айта, шо гьакъда язылгъан кагъыз деп айтып, Аллагь ону сююндюрдю деп айта. О саялы бу гечеге айта, къардашлар, Лайлату Сакки деп айта. А жагьаннем отундан къутулду деген кагъызны алагъан гече деп айтды дей бу гечеге. Бир керен Аллагьны янындан буйрукъ болуп, Жабраил алайгьиссалату вассалам Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны янына гелип айтды дей: «Я Мугьаммад саллаллагьу таала алайгьи вассалам, Аллагьу Таала сени де ва сени умматынгны да уьстюбюзге гелип турагъан Бараат гечени савгъат этип бермек булан сыйлады, я Мугьаммад», — деп айтды дей Жабраил алайгьиссалату вассалам. Гёресиз, къардашлар, Аллагьу Таала Мугьаммад пайхаммарны да, Мугьаммад пайхаммарны да бирче бизин оьзюню умматына сыйлагъандан сонг дагъы уллу ниъмат болуп болурму? О саялы айта: «Лайлатул бараат, лайлату ташриф». Бараат гече сыйламакъны гечеси деп айтды дей бу гечеге, къардашлар. Рухул Баян деп айтагъан, Къурангъа маъна береген уллу китап бар, къардашлар, онда шулай хабар бар. Аллагьу Таала бир керен Иса пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа 400 йылны узагъында Аллагьгъа ибадат этип турагъан адамны гёрсетди деп айта. 400 йылны узагъына ибадат этеген кюйню гёргенин англагъан заманда Иса пайхаммар сукъланды деп айта. Я, шулай уллу ниъматлагъа, шулай уллу даражалагъа етишме болагъан зат тюгюл деп айтып сукъланды Иса пайхаммар. О заман Иса пайхаммаргъа Аллагьу Таала айтып, аян этди дей, билдирди дей. Ахыр къыямат гюнге ювукъ болуп, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны умматындан адам шу Бараат гече болгъан заманда къылгъан эки ракаат намазы шу гиши 400 йылны узагъына къылгъан ибадатындан артыкъ деп айтды дей, къардашлар. Шолай сыйлы гече экенин англатгъан Аллагьу Таала Иса пайхаммаргъа шу Бараат гечени гьакъында хабарлай туруп. О буну сыйлылыгъын англагъан заманда Иса алайгьиссалату вассалам айтды: «يا ليتني من أمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم». «Я Аллагь, шу мен де шу Мухаммад пайхаммарны умматындан болгъан эдим эсе», – деп айтды дей. Шону умматындан адамлар шу Бараат гечени сыйлылыгъын гёреген кюйде, «Мен де шоланы умматындан болгъан эдим эсе», – деп айтып, шулай умут этме башлады, шулай дуалар этме башлады Иса пайхаммар. Бу гечелени намазлар къылып оьтгермек бек яхшыдыр. Бир-бир алимлер айта, къардашлар, Бараат гече болгъан заманда экишер ракаат этип етти намаз къылса, 14 ракаат бола. Сонг етти де намазны къылып битген заманда артындан 14 керен Алгьам, 14 Къулгьу, 14 керен Фалакъ, 14 керен Нас, бир керен Аятул Курси, бир керен «Лакъад жаакум расулун мин анфусикум»ну, шу аятны охуса дей, 20 керен гьаж да къылып, 20 керен умраны къылгъандан йимик савап язар дей. Дагъы да башгъа ерде язылгъан, къардашлар, Бараат гече болгъан заманда экишер ракаат этип алты намаз къылса, гьар Алгьамны артында 11 керен Къулгьу охуса, шону гиччи гюнагьлары язылгъан ерден Аллагьу Таала барысын да сибирип тайдырар. Къалгъан янына, оьмюрюню къалгъан янына Аллагьу Таала баракат салар дей. Оьмюрюне баракат салмакъ деп айтагъан зат, булай теренде ойлашып къараса, бек уллу затдыр. Эгер де Аллагьу Таала мени оьмюрюме, мисал учун, баракат салса, Аллагь да, ону элчиси Мухаммад алайгьиссалату вассалам да айтагъан кюйде къалгъан янымны ибадатларымдан, Аллагь айтагъан кюйде ислам динде юрюп болажакъман, къардашлар. Ашайгъан ашымда баракат болажакъ, этеген ишимде баракат болажакъ, айтагъан сёзюмде де баракат болажакъ, шу гечени намазын оьтгерип бажарса. Бизин оьмюрюбюзге Аллагь баракат салса, шондан артыкъ да дагъы зат бизге не тарыкъдыр, къардашлар? Салафу салигьинлерден гелген, къардашлар, бу алимлер айтагъан сёз, «Рухлу Баян» деп айтагъан китапда айта. Алдынгъы заманда, бу Бараат гече болгъан заманда, къардашлар, салатул хайр деп айтып, яхшылыкъ намаз деп айтып, шу Бараат гечени ичинде намазлар къыла эди. Гьатта бир-бир алимлер айта, Бараат гече болгъан заманда жамаатлы да къыла эди. Гьали жамаатла намаз къылмакъ арасында, алимлер арасында разногласия бар. Шулай айтгъан алимлени сёзлери бар, къардашлар. Абдуллагь ибну Масъуд разияллагьу ангьу айта: «Бараат гече болгъан заманда экишер ракаат этип, 50 намаз къылса, – дей, – гьар Алгьамны артында бешер керен Къулгьуну охуса, Аллагьу Таала 500 минг малайик йиберер. Ахыр къыямат гюн болгъунча шу 500 минг малайик барысы да намазны къылгъанда болагъан савабын ахыр къыямат гюн болгъунча язып турар», – деп айта, нюрден этилген тетрадларына. Дагъы да бу намазлар, башгъа намазлар да бар. Бараат гече болгъан заманда, эгер де беш намаз къылса, экишер ракаат этип, гьар Алгьамдан сонг 100 Къулгьуну охуса, яда буса 50 намаз къыла, экишер ракаат этип, 100 ракаат болуп туруп да. Гьар Алгьамдан сонг 11 Къулгьу охуса, шо адамгъа Аллагьу Таала 70 керен рагьмусундан къарар. Гьар гезик Аллагьу Таала шо адамгъа рагьмусундан къарагъан заманда 70 гьажатын кютер деген. Шо Аллагь кютеген гьажатланы лап да азы, Аллагьу Таала шо адамны гюнагьларын гечер деп. Шо намазны къылгъандан сонг къалгъан янында адам не мурады бар эди буса, не гьажаты бар эди буса, Аллагьу Таала шону гьажатын къабул этмей къоймас деп айтып бизге. Бир-бир китапларда булай затны гёрген эдим. Бараат гече болгъан заманда Аллагьу Таала Мухаммад алайгьиссалату вассаламгъа 18 минг аламны, 18 минг аламны ичиндеги бары да ниъматланы барысын да гёрсетген заманда, Аллагьу Таала бугъар этип турагъан яхшылыкълагъа шюкюрлюк эте туруп, Мухаммад алайгьиссалам шу Бараат гече эки ракаат, Бараат гече сюннет намазлар къылды деп айтмагъа герек. Бараат гечени янгыз намазланы къылмакъдан къайры, къардашлар, салаватлар болуп, зикрулар болуп, Къуран охумакъ болуп, Алгьамдулиллагь болуп, Аллагьу акбар болуп, Ла илагьа иллаллагь болуп, эртен болгъунча тюрлю-тюрлю ибадатланы оьтгермек де бек яхшыдыр, къардашлар. «من أحيا ليلة العيد وليلة النصف من شعبان لم يمت قلبه يوم تموت القلوب», – дей. Байрам гече яда Бараат гечени ким ибадатланы оьтгерсе, дей, башгъаланы юреклери оьлеген заманда о адамны юреги оьлмес деп айтды дей. Адамны юреги оьлмес деген сёзню нечик англама болабыз, къардашлар? Шугъар мен сизге бир мисал гелтирсем, арив англажакъсыз. Мухаммад алайгьиссалату вассалам заманында 40 адам гелди Пайхаммар алайгьиссалам янына. Ислам динни гьакъындан билмеге сююп, шу ислам дини зат экенин айтды. Булагъа Пайхаммар алейгьиссалату вассалам ислам динни аривлюгюн айтып бажаргъан заманда, булар ислам динге рази къалып, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь» деп айтагъан иман шагьадатны гелтирип, 40 да адам ислам динни къабул этди дей. Бу 40 да адам ислам динни къабул этген заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам янына буйрукъ да болуп, олар намаз къылагъан кюйню уьйренди дей. Бу 40 да Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны асгьабалары намаз къылмагъа деп айтып гиришген заманда намаз ичинде: «Алгьамдулиллагьи раббил аламин, Аррагьманир рагьим, Малики явмиддин, ийяка наъбуду» деген ерге етишген заманда: «Гьей Аллагьым, сагъа биз къуллукъ этербиз» деп айтагъан ерге етишген заманда, бу 40 да адам: «Я, биз бары затны яратып, ес болуп тургъан Аллагьгъа гьали болгъунча нече къуллукъ этмей турдукъ, гьали болгъунча нече хантав, къапул турдукъ» деп айтып, оьзлер гьали болгъунча хантав тургъанына гьёкюнюп, пашман болуп, юреги ярылып, шо 40 да асгьаба шо намаз къылып турагъан заманда еринде оьлдю деп айтды дей, къардашлар. Муна, юреги сав адамлар деген сёзню маънасы шудур. Шу гечени ибадатны оьтгерип бажаргъан заманда Аллагьу Таала шу адам юрегине иманны нюрню сала, къардашлар. Аллагьдан къоркъагъан бола, ибадатланы оьтгереген бола. Аллагьу Таала да Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны ёлун юрютеген адамлардан Аллагь этер деп айтар, шу гечелени ибадатны оьтгерип бажарса. Салават салмакъ гьакъындан да айтайым, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Валлази баъасани бил гьакъкъи набиян», — дей. Аллагь учун, мени пайхаммар этип йиберген Аллагьыма, мени яратгъан Есим Аллагьыма ант этемен, дей Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Шу гече болгъан заманда бирев де магъа салават салмас, дей Пайхаммар алейгьиссалам. Шу салават салгъан заманда наби пайхаммарлагъа, расул пайхаммарлагъа, малайиклеге, бары халкъгъа берилегендей савап язып тюгюл эсе деген. Адамны юрегине, ниятына гёре бола бу саялы, къардашлар. Адам аз ибадат этсе де, юреги таза буса, Аллагьу Таала инсан ойлашып болмайгъан кёп уллу даражалар бермеге бола. Адам юреги, нияты осал буса, кёп ибадат этсе де, къардашлар, ону пайдасы аз боладыр, къардашлар. Шулай айтгъан сёзлери бар салават салмакъ гьакъында. Шагьбан айны 13-нчю гечесинде, 15-нчи гечесинде, Бараат гече болгъан заманда Аллагьу Таала Мугьаммад, Жабраил алейгьиссалату вассаламгъа айтар: «Женнетге барып айт, шу Бараат гече болгъан заманда безенсин, арив болсун», — деп айтар. Сонг дагъы да айтар, дей, бу Бараат гече болгъан заманда дюньяда къайырны бюртюгюню санаву чакъы, тереклердеги япыракъланы санаву чакъы, гюнлени, гечелени, кёкдеги юлдузланы санаву чакъы адамны жагьаннемни отундан азат этеген гече деп айтды. О саялы бу гечеге айта Лайлатул Бараат, Лайлатул Иткъ, Бараат гече, жагьаннемни отундан азат этеген гече деп айта. Башгъа хабарлар да бар, къардашлар. Бану Калб деп айтагъан тухум болгъан пайхаммар заманында. Шо Бану Калб деп айтагъан тухумну къойларыны санавун бир Аллагьдан къайры бирев де билмей болгъан, шонча кёп къою болгъан. Шоланы къойларыны уьстюндеги тюгюню санаву чакъы адамны жагьаннемни отундан азат этер деп айтды шу Бараат гече. Шулай Бараат гече болгъан заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам, Жабраил малайик Мугьаммад пайхаммаргъа айта: «Я Мугьаммад алейгьиссалам, бу Бараат гечени ибадатын оьтгер», — деп айтды, дей. «Бу ибадатында машгъул бол», — дей. Экинчи гезик гелип Жабраил алейгьиссалату вассалам айта: «Я Мугьаммад алейгьиссалам, башшир умматака, умматынга, андан къайры бары халкъдан гечди», — деп айтды. Башгъа гьадислерде бар. Шу Бараат гече болгъан заманда, эгер де душманлыкъ этмей буса, гюнчюлюк этмей буса, адамгъа яманлыкъ ёрамай буса, гьилла-макру этмей буса, адам оьзюн таза тута буса, шулардан барына гечер деп айта. Шу эришегенлерден, юрегинде яман нияты бар адамлардан, гюнчюлюк этеген адамлардан, гьилла-макру этеген адамлардан къайры Аллагьу Таала бары халкъдан гечер деп айта. Я Аллагь, шу Бараат гече болгъан заманында Аллагьны янында сыйлы даражалар алышма насип этсин. Шунда насигьатны битдиремен. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу. Дагъы да айтып эсигизге саламан, Аллагь буюрса, Бараат гече тангала, ахшам намаздан сонг, шунда барыбыз да жыйылажакъбыз, шонда этилме тарыкъ ишлени де этме этежекбиз.